Ҭырқәтәыла ииз Ҳаири Қәҭарба иҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь Аԥсныҟа даныхынҳә инаркны ибзианы деицырдыруеит алитераторцәеи аҭҵаарадырра аусзуҩцәеи. 60 шықәса зхыҵыз ҳџьынџьуаҩ иқәра дууп ҳәа иԥхьаӡом. Сара асаркьақәа срызгәааны ауп, асаркьа сҭаԥшӡом, убри азы 60 акәым, 20 шықәсагьы схымҵуашәа схы збоит. Ачымазаҩра сымаӡам, Анцәа иџьшьоуп, сгәы бзиоуп. Исҭаху зегьы иҟасҵо аҟара амч сымоуп. Ҳаири Қәҭарба авторс дрымоуп хыԥхьаӡара рацәала анаукатә усумҭақәеи ашәҟәқәеи. Ауаҩы иуаҩыбжара данынҭысуа, аԥсҭазаараҿы еиҳагьы арҿиара знапы алаку инарҵауланы иихәыцуа, дзызнеиуа азҵаарақәа рацәоуп, убри иара ирҿиарагьы ианыԥшуеит. Баграт Шьынқәба иҭоурыхтә роман «Ацынҵәарах» аҭырқә бызшәахьы еиҭазгаз иоуп Ҳаири Қәҭарба. Автор убасгьы иҭижьхьеит аԥсышәала ицәажәо ароман. Ироман «Сыхҵәеит, сыхҵәараххеит» ажурнал «Алашара» аномерқәа ирнын, убри аахыс ҳаԥсуа литератураҿы иахьа аҩымҭа ссирқәа зырҿио аӷьараҳәа ашәҟәыҩҩцәа рыгәҭа дгылоуп. Уи ироман ҳара ажурнал «Алашара» иананаҳҵа нахыс, аԥхьаҩцәа иаразнак еицгәарҭеит, ашәҟәыҭирҭаҿы ажурнал «Алашара» иазҵаауан, ианынҵәагьы ажурнал «Алашара» аредакциахьы имҩахыҵуаз даара ирацәаҩын. Уи ала исҳәарц исҭаху убри ауп, ари ашәҟәыҩҩы ҳаԥсуа жәлар дырзааигәоуп, иҩымҭақәа зегьы-зегьы, еиҳараӡакгьы ихырҵәаны Ҭырқәтәыла иргаз ҳажәлар ирызкуп азыҳәа аинтерес дуӡӡа аҵоуп. Ҳаири Қәҭарба уажәгьы 60 шықәса схыҵит ҳәа усда дтәаӡам. Сара аргыларатә инженеруп. Аус соур, аргыларақәа рҟны аус зуеит. Уи адагьы иаанхаз саамҭа сыҩуеит. Уажәы сериак сымоуп, ахҵәара иазкны сроманқәа хԥа ҭрыжьхьеит, аԥшьбатәи саҿуп. Алитературатә хәылԥазы ашҟа ааԥхьара змаз алшара рыман адныҳәаларақәа рнаҩс аиубилиар иԥсҭазаареи ирҿиареи ирыдҳәалоу ахҭысқәа рылацәажәара. Даур Инаԥшьба, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.